Mi nombre es Elena Cruz Guerra, Conajadaimo. Me dirijo a las tres regiones, Ñö Kribo, Nedri, Kädri, nueve distritos, 70 corregimientos. Ti raba kwin bienta dere munye. Ti janama basare munye Kädri, Nedri, Ñö Kribo. Ti janama basare Kädri, tata Camilo känti. Ti janama ja di kärere ye, ja di bian kwe tie nieba kwe tie, aune ti ñan nababa mun ruäre käite, mun ja di bian tie. Ti tä ja di kärere munye, köbö 13 ye ngwane, aune casilla tikwe erato köbö 13. Ye käite mun raba ja di bien tie, ti raba kwin bienta munye, mun tä sribire tibe gwaire, mun ñan ti tuin ngwa, mun tä ti tuani, tie tä tö ngwen tie, aune ti tä tö ngwen munye, mun raba ja di bien tie köbö ye ngwane. Ti raba ja di kärere munye erato abko. Mun ruäre ñan ti tuani ye abko käite abko mun raba kwin nütüre tikräke, mun namani ni Rün mike tikräke, aune ni Rün käne. Ti raba ni Rün mike jakräke erato, casilla tikwe 13, día 13 kräke, cacique general, ye jukwämo kräke, ti tä ja mikekä jite, kwe mun raba ti ngwena jukwe kräke, ti tä ja di kärere munye, ye nebe gare munye, tikwe juta ye, Kädri, Nedri, Ñö Kribo, ti raba kwin bienta dere munye.